Amacahu, ad telhu, ad teɣzif amzun d asaru. Azul, merḥba yis-wen ar tmacahut n wemcic. Yebɣa umcic ad iruḥ ar lḥiǧ. Ikker ṣṣbeḥ zik, ibda tikli. Deg ubrid-is imuger-d axerfi. Yenna-yas uxerfi-nni: "Sani telḥuḍ akka a ɛemmi amcic?" Yenna-yas umcic-nni: "Ar lḥiǧ ma yebɣa Ṛebbi, ad tedduḍ yid-i?" Yenna-yas-d uxerfi-nni: "Wellah ar bɣiɣ ad dduɣ yid-k, lameɛna ilaq ad ciwreɣ at wexxam, ad s-iniɣ i tmeṭṭut-iw akked warraw-iw." Yenna-yas umcic: "Ilaq a ɛemmi axerfi ad tedduḍ yid-i. Tella tmecreḍt di taddart, u d kečč ara imezlen." Yenna-yas uxerfi-nni: "Ihi, ad dduɣ yid-k." Deg ubrid-nsen mmugren-d tayaziḍt. Tenṭeq tyaziḍt-nni ar wemcic, tenna-yas: "Sani tleḥḥuḍ akka a ɛemmi amcic?" Yenna-yas umcic-nni: "Ar lḥiǧ ma yebɣa Ṛebbi, ad tedduḍ yid-neɣ?" Tenna-yas tyaziḍt-nni: "Bɣiɣ ad dduɣ yid-k a ɛemmi Bellemcic, ula nekkini bɣiɣ ad d-ḥuǧǧeɣ. Lameɛna ilaq ad cewreɣ at wexxam." Yenna-yas umcic-nni: "Aql-ikem tettbaneḍ meqqreḍ di leɛmer, iban tḥebseḍ timellalin, wamenzu n yennayer ɣef tewwura, d kemm ara xedmen d imensi n yennayer." Terra-yas tyaziḍt-nni: "Ihi, ma yella akkagi, ad dduɣ yid-wen." Deg ubrid-nsen mmugren-d daɣen aqjun. Inṭeq uqjun-nni, yenna-yas: "Sani tleḥḥuḍ akka a ɛemmi amcic?" Yenna-yas-d umcic-nni: "Ar lḥiǧ ma yebɣa Ṛebbi, ad tedduḍ yid-neɣ?" Yenna-yas uqjun: "Bɣiɣ ad dduɣ yid-wen, lameɛna ur zmireɣ ara ad ǧǧeɣ bab-iw, ur zmireɣ ara ad t-ferqeɣ." Yenna-yas umcic-nni: "Netta, déjà, ihegga-d ajraw nniḍen deg umkan-ik. U daɣen, yenna-yasen i lgalufa ad d-asen ad k-awin. Lukan i k-iḥemmel, ad k-yebnu taxxamt d tamecṭuḥt, ur k-yettaǧǧa ara i berra, lehwa, asemmiḍ, aẓayeḍ, kullec ɣef uɛrur-ik." Yenna-yas uqjun i umcic: "Wellah ar tesɛiḍ lḥeqq a ɛemmi amcic. Ihi, ad dduɣ yid-k." Deg ubrid-nsen, ufan isegni. Rnan ufan tabeqlust d tameqqrant, wwin-tt yid-sen. Lḥan, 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 alammi ɛyan, ur zmiren ara ad kemmlen. U daɣen yeɣli-d yiḍ, ur ufin ara anda ara s-ddarin. Ageffur, lehwa, ṛṛɛud, lebraq, asemmiḍ. Deg rrif n lɣaba, ufan-d yiwen n uxxam d amecṭuḥ. D axxam tezdeɣ-it yiwet n temɣart akked wergaz-is. Kecmen ar daxel, lameɛna widak ur faqen ara. Amcic-nni iruḥ s tazzla rrif lkanun. Aqjun-nni yeqqim di berra. Axerfi-nni iruḥ ar daxel udaynin, neɣ neqqar-as tura lkuri. Tayaziḍt-nni tuli sufella n teɛrict, xaṭer twilef tḥemmel ad tali sufella n lmeḍlaɛ. Ɣef tikkelt yeɣli-d usemmiḍ. Yenna-yas urgaz-nni i tmeṭṭut-is: "Ruḥ smendeg isufa-nni, texsi tmest-nni." Tamɣart-nni teṭṭef-d aɛekkaz n wuzzal, terra-t snig lkanun akken ad tesmendeg isufa. Ha-t-an ixebc-itt-id umcic-nni. Terwel ar berra, ihers-itt-id weqjun-nni. Truḥ ar udaynin, iberz-itt-id uxerfi-nni. Tuli sufella n teɛrict, teɛfes tisegni, u daɣenni teɣli-d fell-as texsayt-nni, qrib s-tfelq aqerruy-is. Tesla i uskerkec, alammi terfed s wallen-is, teswesx-itt-id tyaziḍt-nni. Tenna-yas i wergaz-is: "Nekkini ur ttɣimaɣ ara deg uxxam am wa, ay argaz, yettwazdeɣ. Axbac, akerrec, aberrez. Ilaq ad d-naf axxam nniḍen, neɣ awi-yi ar uxxam n mmi deg temdint." Axxam-nni yeqqim i yimeddukal, zedɣen deg-s ṭult n leɛmer. Amcic yettu lḥiǧ-nni. Yufa lḥamu, lkanun, lmakla, iḍes, ulac am netta. Amcic ur yenwa ara akk ad d-iḥiǧ. Win i d-yemmuger deg ubrid ad s-ikellex, ad s-yini ad temmezleḍ, ad temmeččeḍ, akken ad ddun yid-s, ur t-ttaǧǧan ara weḥd-s. Ɛemmi amcic meskin, ḥawzen-t-id seg uxxam, ur yesɛi ḥetta d lfayda, yessen ḥaca lmakla, iḍes, u iɣerdayen, bla ma nenna-d. Wwḍen alammi ttlaɛaben cclaɣem-is, axaṭer netta yeṭṭes. Amek i s-nnan ṣḥab n zik-nni, lukan yeḥret, ma ibiɛuh. Asmi faqen imeddukal-is belli ikellex fell-asen, ur ten-iɣaḍ ara lḥal, xaṭer ɛacen xir n zik-nni. Tamacahut-iw lwad lwad, wwiɣ-tt-id i warraw n leǧwad. Nekk ad yi-yeɛfu Ṛebbi, cciṭan ad t-ixzu Ṛebbi.